Masanil tzet yetal chi jala' yib'an heb' kokamom, miman yelapnoq. Tzet yuj? Yujtol masanil chi oki yin jun b'isb'al yet heb' komam jichmam, aton jun junk'al k'u chi paqlonej b'a yin oxlajonelal. Chi yal elapnoq xin, axka yet chi elteq heb' komam jichmam yin juntzan k'ual tu' la, tol jun xajaw ma tol 20 k'u xin, tay chi elteq heb' konan koxol, yet chon ul yilon heb', yet chi jay ok heb' b'ay ti' kona, ma b'ay xek' heb' mulnajil, ma b'ay ti' a', ab'ila tol mal elteq pixanej kochi yin jun 20 k'u tu' la, tol chi jay pixanej. Axa pax junxa miman mulnajil k'apax ch'uji, aton yet tol ayon ti', tol chi kojatnej aj jun kotxajb'al b'ay kona. Aton b'ay tu' xin, aton chi jay ok xew pixan heb', chi ay te' mexha, chi ay te' xhila, aton b'ay tu' chi eltoq loj, chi eltoq masanil k'apax je' koloni, axka te' mansan, te' china, k'um, y k'apaxoq uk'eja', axka way uk'eja', ma jaq pajulul. Chi yal elapnoq jun ti', miman yelapnoq yet tol chi kopitzk'uneni pixan heb' kokamom yin yoxq'inal. Jun oxq'in ti' chi q'anlay k'apaxoq jun miman txaj yin oxeb' k'u, aton b'ay tu' chi jay yetoq kokamom chi jalon lowoq, ma tol chi jay k'apaxoq spixan yet chi xew jetoq. Axka yin kob'eyb'al ayon ti', axka yuj kamom hin txutx, aton b'ay tu' xin ch'ay oxeb' kaneb' te' xhila, aton b'ay xew heb' naq maminej, axka Mikin Luin, axka Xhuxh Matin, axka Mat Xhuxh, Ewpal, masanil heb' kokamom, tol ichmam xa yej okoq, heb' ikis k'al ek' heb' yin kopixan, y tol pitzk'oj k'apax aj pixan heb' yet jun elal tu' la, aton b'ay tu' chi xew heb'. Axa pax yet junxa k'ual miman yelapnoq k'apaxoq, aton yet ch'ay nal yib'an kokamnaq. Tzet chi yal elapnoq jun ti'? Aton jun ti' xin yet ayon ti' chi kob'otzb'i ay kab'oq ixim konal, chi toj ja'on k'al ayoq yib'an heb' kokamom. Aton yet jun k'ual tu' la, aton chi iqoni 1 de noviembre, tol chi ay nal. Aton b'ay tu' chi toj k'apaxoq lob'ej heb', jab'oq ixim uk'eja', jab'oq loj, chi toj ay k'apaxoq, axka sat te' te'ej, axka ton chut jalon xin china, ma k'um tu' la, chi toj pax okoq. Palta jun miman k'apax yelapnoq, aton yet tol ch'ok q'in, chi kocha' q'inal heb' b'ay yib'an kokamnaq, ab'ilal ch'ok te' son, ch'ok te' violín, chi kona'on kanteq q'inal heb' komam, aton b'ay tu' xin chi lajwi kanoq, taq'elay kantoq, aton b'ay chi lajwi jun 20 k'u yet chi pax pax pixanej b'ay yin q'inal heb' kokamom b'ay yul nab'al heb' kokonob' Q'anjob'al. Y ayon chon titoq yet kokonob' Santa Eulalia, Txajul Ewul, y asan jab' tol a jun kolugar tu' tol kaw wal najat ay, y ayon xhi konab'al chi uji loq kotx'oxq'ab'nej el jun kob'eyb'al yet heb' jichmam, y ayon ay juntzan komúsica de violín b'ay masanil k'al chi kon ek'jab' en todo parte yetoq komúsica, aton hoq je'on ja'on presentar, y b'ay tx'unil tx'u' Morelia y kocultura yet heb' jichmam, aton ti' ib'il ok juj ma es un recuerdo junoq heb' ichmamej ma axka yin hin parte. Axka hin mam icham, kayton recuerdo ma kayton sonli yet payxa tu', aton k'apax música xin, tixton ay k'apax ek' b'ay ayin ti', y yok hin b'i ayin chin tente' violín, ayin ch'uk José, y axa naq hin guitarrista, aton naq chi iqon Andrés, ti' wal kay chun jaq'on presentar juntzan komúsica b'ay ayex xin, ti' wal chi ji' k'apax elteq, y xiton wal axka ti'. Yet k'apax jun b'eqanil ti' xin lan k'apax jiloni axka b'ital kokonob', b'ital heb' komam jichmam, sonal heb' komam jichmam, yet chi jay kanoq jun pixanej. Chi yal elapnoq aton k'apax kayti', yet toj kotxajteneni, chi ja'on ay xumak, yet chi ja'on ay k'apax lob'ej heb', k'um, is, tzoyol, masanil, aton yet chi taq'elay kan heb', yet chi pax pax kan pixan heb', ato k'apax yet junxa ab'il, tay chi lajwi paxoq kotxajin kokamnaq. Xewaneq hex hin kokamom, hex mamin, hex chikay, mayal hex b'eqlay elteq koxol, yet chex xew paxoq, b'ay xex ek' kajayoq, b'ay xex ek' wayoq. B'ay ti' jun te' na ti' la, b'ay yaxub'al te' na ti' la, xewaneq b'ay kotxajb'al ti' xin, lowaneq, uk'eq a', uk'eq jab'oq xin pajulul, lo'eq jab'oq kob'utxulul. Yaqb'anal k'apax heyab'on suq'uq'ejal, axka te' pom, axka no' candela, axka kotaj, axka jantaq suq'uq'ejal k'apaxoq, xumakil, axka jantaq suq'uq'ejal k'apax tzet chi loji, axka te' mansan, te' china, kayton tu' chun hexew xin, yujtol a pax yet hoq lajwoq juntzan k'ual ti' la, a hepax paxoq b'aytal kajan hex. Kaytu' xin hex mamin, hex chikay, mayal hex ul xew jetoq, mayal hex ul wayoq, mayal hex lowi, mayal hex xewi yin yik'isal hepixan. Ab'ilal xin, a pax yet jun meqanil ti' la, a heyel paxtoq, a hex toj jaq'on kan pax hepixan b'ay yib'an kamnaq, b'aytal kajan hex, b'aytal ay kan ek' heyib'otxal, b'ay kan ek' heb'aqil, hach Mat Xhuxh, hach Ewpal, hach Mikin Luin, hach Xhuxh Matin, kayton tu' xin yet junxa pax ab'il, chex jay pax ok jetoq, yet chex kocha'on pax jayoq yin yesalil, yujtol ayex ti' xin yin xa ton yesalil chon ul heyila', chon ul k'apax on hetaynej, axka yuj heb' unin, yuj heb' itxikinej, yuj masanil heyinatil, tol pitzk'oj el ek'loq chi koq'an k'apax ayex, y chon hetxajan k'apaxoq b'aytal jun hekajlub', b'aytal ayex ek'oq.